Aja. Bân, aja. Modal raga. Oke, nah, sini, Ali, dulu, sini, Ali, dulu. Nah, Ali, aja, boleh, aja. Iya, Mas. Aja, Mas. Iya. Eh, Pak. Ada cewek langsung, Pik. Ya, ya, ya. Iya, main aing. Nanti dah lah, wes. Wes, tak kena kendali dia, ya. Eh, pondhugân ya, Mak. Untuk Edi, Mak. Aku rodhunga ka pidhuan. Biasa mon nga' jiyâ, pondhugân. Tapi tak kena kendali dia, ya. Iyâ, jhâ' macem, kan dia belum tentu ghi, ya. Tadâ' mellè-mellè awak keluar, kennaè. Mellè kalambhi. Tenang, ha? Tenang, tenang, nangin lagi, nanti nak bodon. Nanti dia, ya. Ya, wes, rayu, ya. Mantel ya, jago, jangan. Ya, jak coba bangun. Cira, ya. Jago, jak, ya, mau wanda di mana? Bapak, ya. Nah, sengalo, sengalo. Sengalo. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Eh, salaman dijauh. Ih. Ini kan janjian ya? Èngghi, nèka. Oh, dâri ka'ḍimma? Dâri Tapèn. Oh, dâri Tapèn. Anu, molèan pondhugân napa? Èngghi, molèan pondhugân. Oh. Ènten, maksoddhâ biasana mon pondhugân-pondhugân, mon para' tellas jhât paleman. Pasaanna nèka. Pasaan. Abit paleman napa, olle abâli ka pondhugân? Abit, marèn tellas nèka abâli pon. Oh, marèn tellas? Èngghi. Lumayan. Oh, anu, tanya-tanya, ah. Aduh, Kak. Enggak, Bang. Woi. Bânnè, maksoddhâ biasa mon las-lasan kassa orèng amaèn-maèn. Iyâ, nèka dhiyân ma' ta' sholat, dhiyân. Jadi, nah, hop. Biasana senneng amaèn bi' keluarga-keluarga. Kèra-kèra empiyan bhâreng sèra maèn mon tellasan? Biasana bi' kanca nèka ghulâ. Oh, padâ binè'en? Èngghi. Wah, enten, maksoddhâ mè' bi' kè'-lakè' ta' bârâmma? Sobung, ta' nemmo. Ya ampun. Èngghi, bi' kanca nèka bârâmma. Oh, padâ, ya, sèra nyamana? Alia. Oh, mara dia, Bing. Jadi jauh biasa nyaman. Oh, padâ, padâ Tapèn. Èngghi, padâ Tapèn. Piyan dhibi' nyamana? Ghulâ Ega. Oh, Ega. Buh, mapan piyan. Kajâ'ân ma' ta' sholat, piyan. Lanjut. Èman, capo' arè, èman. Maksoddhâ ghulâ mon las-tellasan kan paling nyaman mon atellas-tellas tatarètan kan bâdâ kè'-lakè'en, bâdâ ni'-binè'en, sapasang-sapasang ghâruwa maksoddhâ. Biyan sobung bhârengnga, sobung kè'-lakè'. Sobung. Sobung ghulâ. Mèngkèran, dabâng lekkas. Nah, kaulâ tellasan nèka amaèn-amaèn ajiya bi' tan-tarètan nèka kaulâ. Kèng coma ta' andi' pasangan kèya. Mèngkèran, mon sobung sè anu, entarna ka ibu napa bapa' ya, ta'. Mon sobung sè andi', bârâmma kèran? Èngghi ta' anapa, wan mon amaèna ka compo'. Tapèn ghulâ compo' semma'. Gang sanapa? Gang nèka, gang YouTube nèka. Oh, nyaman gang budun, gang YouTube. Èngghi, gang YouTube. Nomor ah, nomor ah? Nomer napa ghânèka? Nomer roma. Èngghi. Nomer roma, nomer 41. Wah, langsung mènta ngabi udah. Tikel kaulâ nabâng anu, kita ta' nyaman, kotor-kotoran ganja. Oke. Kaulâ bhâreng kancana kaulâ. Oke. Wah, apa nanti? Kamma wa ta' ka kanjeng? Aduh, saya coba mau noreng aja, nak, tak usah, aku. Nyaman dia. Ina, Us, main agak ngono, Us. Ya, ambil, nah. Ina pon, ta' apa pon. Ini anu kaja, kanjo. Oke. Sempit, ah, bit ni kasempit, mending sempit. Oke. Kaulâ ka adâ', ghi? Èngghi, kali, pon. Èngghi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya, Pak. Ayo, ya, Pak. Wah, iya, tenang lah. Iya, Pak, cek irian nggak jadi ada. Iya, apa? Ini sedang ngomel ada, Bun. Ada apa? Tako' kecewa. È dimma bâdâ UUSKTL pas kecewa. Napa na' kangan pon tuh? Iyâ. Kan, Masya Allah. Arowa engko' kan ètanya'aghi, Pak, padâ bhârengan ya. Alhasil engko' juga ama ae. Ini kan dua-duaan ya, Bu. Biji padâ binè', Wak. Ya, amaèna padâ binè'. Engko' tanya'aghi, mon binè' lakè', bagaimana? Enggak. Engko' sè entar ka bengkona. Bisa anu apa? Bâjâ maksoddhâ, Mai. Sè entar ka embu' penta ka bârâmma. Tellas engko' bisa, Mai. Ongghuwân. Nah, yuk. Ya, ongghuwân. Itu semua engko' co-ngocoan. Ya, ya, ya. Lama. Tajam, ya. Ba, ini dong, Bun. Ongghuwân. Ini mana? Ya, satèya, Mai. Ya, ambu. Sorry. Coba, mon jhât entara dissa', kodhu nyambi kaulâ. Eh, ta' osa kajhi masang angèn, sè pentèng nèngghu bârâmma dissa' eppa'na otabâna embu'en, bi' eppa' bi' embu' jiyâ mon ompama cocok la iyâ, kan ko' burung ko'. Masang angèn ghâllu, ada ko' eppa' bi' embu'en ghântis mè' pas tadâ' macem-macem bânnya'. Wah. Ayo, ayo. Coba bhâi la. Wah. Coba tako'. Engko' iyâ tako' di sini orèng. Wah, mana? Ya, ayo. Ya. Ambulans, Mas. Ma, apa? Apa, ko? Ini, Ma. Oh, ma' pentingnga apa, Ga? Apa, Ga? Hah? Bâdâ apa? Bâdâ. Oh, olok-olok kan mala sè penting. Apa? Bâdâ dâri tahun berburu. Terus? Bâdâ di kau cerita. Maèn air. Kan bâdâ rèng kenalan. Sapa kenal, eh? Mon kenal, ah, cè' neng è bersomper, Ga? Mon bâdâ rèng atanya bâ'en, kabâlâ jhâ' bungkona dinna'. Jhâ' entar kenal-kenalan è bersomper. Ta' lebur. Iyâ, Ma. Ghellâ' ta' sengaja tatemmo dissa'. Amaèn ka somper ghellâ' makan entarè engko'. Ngajhâk kenalan. Oh. Mangkana atanya bengkona bâdâ è dimma, ya bâlâ jhâ' rèng Tapèn. Mangkana entara jhâ' entara. Entara dânjâ? Iyâ. Oh iyâ la, ta' apa-apa mon entara dânjâ. Iyâ, mon la entar, mon kenalan langsung ajhâk ka roma. Iyâ. Jhâ' mon temmona neng è lân-jhâlân. Iyâ la, èsoro dâ' enna' engko'. Alako jârèya na' kana', Cang. Tao kèya ta' patè kennal abit. Oh, iyâ, dina mama sè ngoros, ah. Mon la ta' dânjâ, mon jhât la, anu. Iyâ la, mama ghi' ta' pateppa' è budiyân, yâ. Iyâ la, Ma. Iyâ. Iyâ. Ngallè. Wah, palèng sèket. Wah, anu, udah tewon sih. Wah, ampon. Iyâ. Mata kena kasih bedengan lah. Jangan ada betul. Ada ya, untuk hati-hati ya. Maksud tuh kok aku aoba pèkkèran mon bânnè satèya. Baik, Bu, ya. Engko' wadona, ya. Wah, mon tadâ' bârengngan kok ta' nyaman, Jo. Apa dia, Bimbo? Dina ghâmpang kok ya sa' aghâllu. Iyâ. Jadi mon lajâng bisa oke, burung kok ngasè 45. Ya. Iyâ. Apa ya mau kekalahan? Tidak kabulu, Neng, wah. Bâh, ya jelas, mana kok cè' kabur. Ya, alatnya. Apa kata? Kasarong. Jelas. Bâh, neng, jangan kok, bâh, mbok kok sampai bagian anu lah. Adu, mantè ta' kecewa, boy. Iyâ, kecewa, kecewa. Lah, jhâ' ngengko', nah. Mambu kan? Eh, bisa bontukan. Ayo kita, mana abang sih nganu gimana? Kok ta' bisa masang? Kan terakhir bisa sih. Cè' jina ta' tao sarong kana'. Mana ya, mana ya, Pak? Mau cak di depan ton. Ayo. Ya, Bu. Mata lu seret tangan. Nah, ngadep na matoan macem. Iyâ, ala apa, Mas? Iyâ. Iyâ. No, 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 no. Bâh, Maria, Bang. Biksu. Bâh, iyâ. Iyâ, lah biasanya, Bang. Ini ada. Iyâ, Udin, bukan, ya, aja lah. Yuk. Kepek, kepek, kepek. Nèka hina, embian mon pagi, huh, bahaya. Ini sapa sih anu apa dâddi imam nih, Iyâ, untuk Mar, ada paceknya banyak catur, Bang. Coba, adu. Oh. Wah, bâh. Ya, tinggal di mana apa? Ya, lu lah, sip dah. Songko'. Iyâ, Pak. Mending, gua mending. Ampon. Jadi ya, songko' apa kitab gitu. Gua songko', cè' malarèyang Kok gua. Ta' kedumit, tadi ya. Ai. Nah, kali ini, Pak. Nah. Adu, iyâ, iyâ. Bâh, mana apa nggak jadi? Oh. Dering-dering, Bang. Iyâ. Ya, Mbak. Sip. Eh, bunuh dia. Langsung? Nekat. Ini seru, ini wali songo. Kenapa? Nyula, nyula, mau temu lagi. Ayo. Apa dia? Ayo, 41. 41. Wah, siap, siap. Aduh. Cuma semak, cuma semak. Todu, todu. Ayo. Yo. Wah, ini ada. Kodus. Enggak kodus. Kan bâ'na sè mènta. Engko' ta' mandi. Mata-mata lagi ya, Bu. Habisnya tuh awet. Iya. Kamu sekarang saya ini kok. Kira. Mapan apa ini? Mas ada, ada nak ah. Tao dia, Rama. Palèng marèna. Bon, mon kita mas, tecek tema mas teh bibi. Bâ' ghellâ' ngoca' entara. Assalamualaikum. Lah, terus apa, Ma? Waalaikumsalam. Nah, gua, Ma. Datang. Jadi, dah. Apa, ya? Oke, langko. Langko. Oh. Assalamualaikum. Iyâ, waalaikumsalam. Ya, Bu. Adu. Arèya palèng pangadâ'ân, yâ? Dâ' pangadâ'ân rèya? Yâ, rèya, Mas, sè cangko'. Hah? Napa? Mengnga' ganteng, Bu? Mengnga' polana ganteng napa, Bu? Ini polana ganteng. Ah, arèya ongghu bânnè sè pangadâ'ân napa? Lho, kaulâ ngadâ'aghi, Bu. Oh, sè ngadâ'aghi, biar sè ngater. Ngaterraghi nèka, Bu. Tao dâ' orèng, Bu? Iyâ, Ga. Ibu mengnga'. Anu, palèng mengnga'. Kenceng. Kenceng. Pèkkèr bân la, Ga. Pèkkèr, Ma. Bâh. Ya, nè bânnèyan abâs lo, pateppa', abâs. Ya, abâs, Ma. Anu, ana apa, Bu? Kan cuma berrâ', men, Bu. Ini kamu seneng, Bon. Apa nih, Ma, berrâ'? Gah, gah. Haram, mabâ'ân. Ah. Iyâ. Wah, ampon, jhâ' cè' pabimbang, alam, Bu. Kan ini kamu seneng. Gah. Nah, lah, ini iyâ. Ya, mata kerterwa kakak ini, kona. Betul. Abâs, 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 mompong kita ètarèma. settong pon panangan, harap panangan. Hai. Gaga. Jok, kajok, abi, bos. Alai, kamara orèng sè ta' paju lakè, bos. Ah, arembhâk napa? Arembhâk tangghâl napa? Arembhâk tangghâl, bâ' engko' soro kèr-pèkkèr lu. Bâh, napa jhâ' mon marè mèkkèr kalau mau. Jadi sopir, anak gua apa pasal? Nyopir, nyopir. Hah? Nyopir. Nyopir apa, bâ'na? Truk. Wah, masya Allah. Truk gandeng. Iyâ. Wah, ngapa? Ya, pèra' nyopir. Nyopir ongghu? Oke. Aja. Kadhâng manossa pu-teppu lah. Nèka truk jhung lanjhâng. Lanjhâng. Ayo, apa, Pak? Apa lu? Kenapa, Bu? Ghi' arembhâghâ. Dina-dina beri kesempatan. Arembhâghâ. Seneng, palèng seneng. Palèng arembhâghâ tangghâl. Wah. Dina nyaman, ha? Kopi mana? Oh, iyâ, iyâ. Puasa, puasa, Bu. Apa? Puasa, ta' usa kopi, Bu. Apa, puasa, Bu? Sapa sè ngella' kopi? Apanya, ko' la dus-dus? Eh, ghendeng ongghu apa enjâ'? Dâ' iyâ. Bânnè kèra, anu, èkan-tekkan nga' rowa. Kèpon jandam, pon. Empat. Eh, bâ'na èkèra ongghu. Eh, pèkkèr bâ'na. Pèkkèr la. Ghellâ' la. Ga, mè' kènèng duwâ bâ'na rèya, ga. Ma' bisa cè' ghilâna ka orèng kotor lè nga' rowa, ga. Bâ'na abâssaghi, no? Ghirighi salajâna ta' kènè', sèttong bhuttong, ga. Narèma apa bâdâna la, Ma. Allah, ko' noro' apa can bâ'na, ga, mon bâ'na jhâ' senneng ongghu. Sènga' tapè ko' jhâ' ndhâ-ra bin-kabin, ta' osa bin-kabin siri apa. Yâ, iyâ, mayu, mayu, mayu. Arèya rempet palèng tangghâl, yâ. Tangghâl nyaman. Ah, yâ. Bâ'na neng dinna', Ma. Wah, iyâ, dasar. Bu, mertua. Eh, Bapa' kamma matè tangghâl. Alako napa? Sobung omor. Bo. Arè kasibi'. Arè kasibi'. Oh, mon sobung. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Abit pon, Jo? Abit pon, Jo. Bâdâ 5 taonan pon. Mater Gus Lodi, mali, Bu. Iki, kasor. Tulian, bulâ sobung kè' lakè' kan, Jo. Mon bisa tangghâl mabâk ceppet. Iyâ la, ongghu-ongghu, Bang, ga. Tèmong kèran kita kèra, Bang, jhâ' ano, ga. No, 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 no. Hah? Oh, matè iyâ, nah. Wah. Bu, nah. Pon, pon, iyâ, Mbak, sareng towa. Mangkèn, bhender, kaulâ nèka kabâtèran apa? Du, maap, maap. Piye ana' lakowan apa? Engga', kaulâ nèka ta' toman kakorangan ngakan è roma. Nyupir. Jân wabi kaulâ pakorangan nyupir. Set, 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 set. Gandengan salah dulu. Ini ana' kaulâ nèka bânnya' sè minta, Pak Camat, anu, Pak Bupati. Aduh, mon ta' judhu. Oh. Kan mon ta' endâ' ka supir truk jeliya gawe remma ga. Ini ta' apa-apa. Nèka kan bâdâ jejuluk ka Pak Bupati nè. Tapè na' Bupati, Pak Bupati nè. Pak Bupati kan begini. Oh, engga' Pak Bupati. Pak Bupati, yâ, Pak. Sama tahu. Ghi pon, pon judhu nanan kaulâ dhina bi' kaulâ jhâ' kaja pon. Pon biar jhâ' mangkuk ka apes. Nèka senneng ka Bayang kaulâ. Kè apes bi' kaulâ. Jaringan sè minta nèka orèngnga gera-jegera, kabbhi pas ta' bâlujâ. Bo, ma' ini biar nèka monyet ini, pas ghilâ monyet ini. Ya. Oh, ma' ta' kerkila. Oh, oke. Pakai enggak? Pang mangkèn babang èkatoro' ka bantaning towa. Mon marè maghrib jhâ' èntaran ka Bângsombher. Iyâ la, olèna. Bo, mon tamba perrèng, amon tamba rebbhung nyandher ka perrèng. Mangkèn perrèng nyandher ka sapa? Ka rebbhung. Oh, rebbhung. Ghi mon namba jân perrèng kodhu nyandher ka ano. Membilan. Engghi. Rebbhung. Mon pessan ka perrèng. Mangkèn rebbhung kodhu nyandher ka perrèng, perrèng nyandher ka rebbhung. Engghi, rebbhung amon kowat. Mon ta' kowat kan robbhu. Kowat. Kowat dia, kaulâ, kowat. Kaulâ ghi' bânnya' dinana lakè' ta' kèra ngampong ngakan ka ana'. Tako' ana' mè' korang ngakan. Kaulâ artis bânnya' sè anu kaulâ. Oh, ma' ta' kèra artis-artis. Bah, kaulâ ta' narèma, Ma. Narèma, Cong, ta' narèma kaulâ aslina. Ghi mon pon ana' anu kivina jhâ' kaja, oh, masala atèna ko' ta' essek è nga' rèya. Eh, ko' ta' nyaman bânta, Bah. Iyâ, mon kèra ta' nyaman kaulâ. Di sini aku bi' kaulâ, pon. Bo, saya nggak masalah ko' ta' baju nika' è dinambiyan. Yâ, pas kèra miyan macem. Oh, di kata ghilâ, oh. Oh, dâri pon kau ni ganggu artis-artis, penyanyi-penyanyi sang posang. Oh, sapa rasa posanga? Oh, nongkeng dan. Ya, sini lah. Ta' osa, pon. Ya. Lah, Mas, dengar, Mas. Bo. Ta' ghilâ. Ah, kacuk, apa? Kacuk. Sapa sè najak? Dhâddhi, Bu, minta kacuk. Ben najak. Iyâ. Adu, Raja. Sini, Ali bulâ, sini, Ali bulâ. Lah, Mas. Sini, ah, ini kacuk bulâ. Ah, kacuk. Ini kacuk, Bang. Lah, Mas. Dibikin saya tak keratin kucing aja dia. Ah, ini kucing, iyâ, Bang. Eh, Bang, pengen kening towa, pengen. Parèng nate, parèng nate. Iyâ. Parèng, Bu, ta' patè ngèdhing. Nèka sèrèng apa? Parèng. Bârâmma nèka? Anè kan apa pon, Bu? Mè' pon judhu. Ghi abhâkalan bhâi kadâ', ta' osa bin-kabin. Engghi dikan. Asiri, asiri. Oh, ka ta' arè siri, Allah, jhâ' ngarè siri. Mè' bhusen, dâgghi' bân katemmo orèng ghânteng, sè ta' ano, sè bâlujâ bân dâgghi'. Aobâ pèkkèr. Yâ. Ghânteng tapè orèngnga ana' ko'. Wah, tekka' enga' kaulâ bâ' jhubâ' nèka, tapè malèng. Bah. Tapè mapan. Lakona nyaman, yo. Macem biyan, ya. Lako, no nusin. Cina, Cina aja kali. Cina, Cina, Cina. Ah, kan ikut tiga. Tangan di pangku kau ni. Oh. Ikan pon. Mana tali sa ana' kaulâ kengane jhâ' aja. Mangkèn ini sergia kan ni kabu. Ikan pon telole, 31 Februari dâgghi' èbhânta ka'anto. Februari tadâ' 31-na. Opo? Pembeli lèkor. Ah, opo? Ayo. Sibon Cina, pon. Ikan pon lèkoran mantep, dhâlânna molè ka'anto kateppa'a. Bhender apa, Dik? Bawa Allah, nanti tak ada ke jorok norok. Eh, panginep samalem, pon. Allah, jhâ' ngakan nginep. La, la, ta' osa. Nah, nèka nginep, nèka laèn, pon. Cè' kabhuru. Ceno, ah. Jaringan kita minta la cè' kabhuru, Na'. Sibon. Sibon anu, pon. Ayolah. Pon kaulâ ka'anjâ polè, bi' emma' bi' eppa'. Iyâ. Bâdâ eppa' bi' emma' kaulâ. Bâdâ. Bâdâ. Ina bhânta. Iku dâ. Ayo, Dik, Dik. Ya. Oh, ta. Oh, saya ta' tao saya sakit malik di sembilan, ya. Mari, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orèng lakè' dah. Jangan